О, Хемчиим, мээң хайыралдыг хемим, ыдыктыг чуртум! Эчизинге чедир сени алгап-мактаптар чечен сөс менде бар бе? Чеже мээң-даа кызарымга сээң алдарыңны чиге сөглептер дыл-домак менде бар бе? Сеңээ чоргааралым, сеңээ ынаам бодап келиримге, сагыш-сеткилим ындындандыр өйүп, баарым безин ажып келир-дир. Чуртумну, күжүр чуртумну аар деп сактып келиримге, хөөкүй авамны бодааным дег хөрээм иштинге ойнап, караам чажы бүлдеңейнип кээр. Бай Хемчиим, байлак ораным! Сүвүр бедик Шапшалдың мөңге меңгилеринден чыжырадыр ойнап шураан дамырактар бооп төрүттүндүң. Сээң бажыңда эңметчок кылаң арыг хөлдериңге санныг кижи чүгле барып четкен. Кадыр-берт туруглардан, тайга-таскылдың кызааларындан оруунга хорум-даштан өске чүнү-даа арттырбайн, каңгырадыр, хооладыр агып баттың. Сээң күчүңге чүү быражырыл, күштүг Хемчиим, түрлүг Хемчиим! Эл-чонуң камгалааныңда дошкун сен, дайзын-биле тутчааныңда калчаа сен. Тыва чонуңнуң тура-соруун кым-даа базып чадап каан, сээң агымыңны чүү-даа моондактап чадап каан. Эзирлер дег чоргаар оолдарыңны катап-катап демиселче көдүрүп чордуң. Аштырып алган алдан оглуңнуң кежегелиг баштарын арттар, белдирлерге эккеп азып каарга, тыва чонуң-биле кады ыглап бадып чыттың, күжүр Хемчиим, эртинелиг хемим. Тараа-быдаа шөлдериңни долдур чалгып чытсын. Түме-түме мал-маган одарларыңга сыңмайн оъттап чорзун. Тыва чонуң сээң ыдыктыг овааларыңга ак-көгүн баглап, сеңээ алдар-йөрээлди сеткилиниң ханызындан алгап туру, мээң Хемчиим. Кажан-на бир хүнү келирге, адаларым соондан аъттаныпкаш, сээң эрииңге бедик черге чыдып алыр мен. Ынчан мен сөөлгү тыныжымны салып чыда, аржаан болган арыг сууң-биле сеткилимниң аагын бадырыптар мен. Эсти бээр мен, чиде бээр мен. А сен, хайыралдыг төрээн хемим, ам-даа сая-сая чылдарда тыва чонуңну азырап-кадагалаар сен, ыдыктыг Хемчиим.